Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw kabu gara ai shaning ningnan rai u ga law. Ya aten kaw na, 2024 ning, January praw 5 ya shana shiga ni hpe ngai shi daw Sha Htu kaw na hti shana mat wa na re. Dalaw mare kaw na Ta Nge woi awn ai Pyithusit hpung ni hpe January praw 5 ya jahpawt, hkying 8 minit 45 aten daram hta, KIA hpyen hpung ni wang gap zing la lu sai lam na chye lu ai. Ta Nge woi awn ai kata lawm ai Pyithusit magam gun ni yawng marai sanit hte, laknak machyu pala arung arai ni hpe rim zing la lu ai rai nna, dai bawng masha ni hpe ya aten, KIA gaw hpyen bawng tara hte maren atsawm hkang zing da ai lam na chye lu ai. Lai wa sai 2023 ning, December 15 ya shani hta, Dalaw mare hte Kawsadi mare kaw dap shara jahkrat nga ai Pyithusit dap shara lahkawng hpe KIA hpyen hpung ni gawn sa gap gasat zing madu la lu sai re hpe mung na chye lu ai. Mungmyit Sinli Kachin Sub-State ginra, Tamung Nye mare masha ni gaw ya aten, hpyen masa loi bai zim wa sai majaw, tinang a mare buga de bai nhtang wa nga taw sai lam na chye lu ai. Lai wa sai shaning 2023 ning, October shata 10 ya kaw na, Mungmyit Sinli ga de laja lana gasat gala majan byin hpang wa ai kaw na, Tamung Nye kaw mung, Kugang laknak lang hpyen hpung ni hte, Myen hpyen gumshem dap ni laja lana gasat gala byin lai wa sai re. Majan grai laja wa ai hpang, Myen hpyen gumshem dap ni hku na, hpyen nbungli hte n-gun dat htim gasat wa ai majaw, Tamung Nye ginra nga mung shawa ni dum nta law law hten za mat ai sha n-ga, mung shawa si sum mat ai mabyin ni mung byin lai wa sai re. Hpyen majan hpe koi yen na matu, ginra nga mung shawa ni gaw, ni nawn ai mare buga rai nga ai, Mohan mare, Bangngu mare hte kaga myu kaba ni hkan koi yen hkawm mat ai re. Ya aten hta majan a majaw hten za mat ai mare lam ni, dum nta ni bai gram lajang nna bai nga taw sai lam, nkau mare masha ni gaw majan bai laja wa na tsang ai majaw, n gwi wa nga shi ai lam hte, majan grai laja ai hpang kaw na mare kata phone line, internet line ni pat da ya ai gaw ya aten du hkra re hpe mung chye lu ai. Tamung Nye mare hta gaw Wa, Lungwaw, Lachik, Miwa hte, Sam amyu sha ni shanu nga ai mare kaba langai re hpe mung sagawn chye lu ai. Majan ni bai zim taw ai rai tim, mare kata de shagani Myen hpyen nbungli ni wa pyen kawai ai lam ni nga ai re hpe mung, Sai Wa Sumi sawk sagawn tang madun da ai re. Mungmyit Sinli Kachin Sub-State ginra Kuhkai mare kaba gaw ndai laman hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni majan grai bai laja wa ai gaw bat mi daram rai wa sai majaw, mung shawa hkying lam mare kata naw chyat rawng nga ai lam na chye lu ai. Kuhkai ginra gaw ya aten, mare kata majan grai laja nga ai sha n-ga, nga ahkang hpe pat hkum da nna pru ai ahkang gaw jaw nga ai rai tim, mare grup grup yin yin majan grai laja nga ai majaw, mung shawa ni gaw gara de hpyen koi yen na n chye, gin chyum chyat nga ma ai re. Nkau mung shawa ni gaw majan grai n laja wa shi ai ten, tinang shimlum dum ai shara de hkan hpyen koi yen hkawm nga sai hte, ya aten mare kata phone line ni hpe mung pat da ya ai majaw, majan lapran chyat rawng nga ai mung shawa ni hpe hkye la lu na matu, shinggyim nau na karum hpung ni shang na matu mung grai yak hkak nga ma ai majaw, mung shawa ni hku na tinang a dum nta shawng gaw dawng hkawn ahpraw ni hpe masat masa sharawt da ra na lam, mare kata kaw na hprawng pru wa ai shaloi dawng hkawn ahpraw hpai da ra na lam ni ndau shana da ai re. Mungmyit Sinli Sam mung Dingda daw Hupan gaw, January praw 5 ya jahpawt daw kaw na, Kukang laknak lang hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan byin nga ai re. January praw 4 ya shana hta, MNDA hpyen hpung ni gaw Laukai kaw shang gasat ngut ai hpang, dai hpawt kaw na Hupan de bai wa gap gasat nga ai hta, palik ni grai hkra machyi mat nna si sum ai lam ni mung byin nga ai re hpe na chye lu ai. Hupan gaw MNDA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala grai laja wa na hpe tsang ai majaw, UWSA hpyen hpung ni lapran shang nna, hparan jasan nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. January praw 5 ya shani hta, Lashu Myen hpyen gumshem dap ni hku na mung, Hupan myu de sanat laknak ni gap karum ya nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hka wan jak wa gap kau ya ai kaw na, Pajau Shait Yang hpyen yen dabang kata myihprap wan n lu mat ai majaw, grai yak hkak nga ma ai lam na chye lu ai. Pajau Shait Yang hpyen yen dabang kata myihprap wan n lu mat ai shata lahkawng ram na wa sai rai nna, dabang kata mung shawa ni shadu lu shadu sha lam hte jawngma ni laika hti n mai, grai yak hkak nga ma ai lam, Salang Kaba Gareng Kam Awng ya na zawn tsun ai. Tsawmra gaw nga ai. Dai zawn rai yang, wan sha pyi sa yang gaw, hpun ni daram n lu ting, manghkang gaw nau n nga ai, ya, wan mung n sa mat. Chye jaw mai hta la shara de gaw, pat hkrum gaiwang, wan jak pat hkrum gaiwang hkrai bai rai na, yak ai lam hte seng nna gaw, htum hkra yak ai ka rai nga law. Pajau Shait Yang hpyen yen dabang gaw katsi dik ai ginra rai nna, hpyen yen mung shawa ni htinggaw 260 tup nga ai re lam, salang kaba matut tsun ai hpe shi sawk Amai tang madun da ai. Sinna ginwang ginjaw masat 2 dap ba kata, praw 5 ya shani, hkying 10 aten daram hta dap shawa mara raw hte, wunli la akyu hpyi hpawng hpe wunli kawk nu kaw galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta sinna ginwang ginjaw komiti tingnyang up, Lat Du Up Jum Malang Myu Tsaw hte, dap kata na du salang ni, hpung woi sara ni, dap shawa masha ni hte, mare kata mung shawa ni sa du shang lawm, akyu hpyi hkam la ai re. Mara raw akyu hpyi la mayu lam, sinna ginwang ginjaw kata, ginwang ginjaw komiti salang ni, magam gun ni, komiti hku, dinghkrai hku, Karai a man e, shinggyim masha a man galaw lai wa hkrup ai mara ni a matu, Karai Kasang hta mara raw kyu hpyi nyem la lu na matu nga nna, komiti tingnyang up, Lat Du Up Jum Malang Myu Tsaw kaw na tsun shana ai re. Mara raw wunli la akyu hpyi hpawng lamang hpe, dap shawa marai 327, mung shawa marai 107, yawng marai 434 sa du shang lawm ai hte, kyu hpyi lamang hpe angwi apyaw hte galaw la lu sai hpe, shi sawk Sinna Shali tang madun dat ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkamja nga myit ga law.